Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak basobok baliak nak. Patang kito maota tu part satu, kini part Duo. Part duo. Kito agiah part-part lalu, Sek. Iyo, iyo. Ha, patang a carito, Sek? Kalau ka patang, ula sanduak jo rokok, Mak. Ula sanduak jo rokok, dak? Iyo, Mak. Ha, lalu lumayan je nan manonton tu, Sek, dak? Iyo. Alhamdulillah, terima kasih banyak pemirsa dunsanak-sanaknyo, nan lah manonton video kami. Iyo, kini kito sambuang lah baliak, Sek. Iyo, kito sambuang. Mudah-mudahan makin banyak penonton lah, Sek. Iyo. Ha, tu. Tapi sebelum nonton, Sek, subscribe dan share dan like lah video Petra ko dak, Sek. Iyo, di Petra Kolak, pemirsa. Yo, bagi nan alun, eh. Yo, bagi nan alun. Ha, nan lah alah, jan di-subscribe lo, tu unsubscribe nyo lai. Iyo, iyo, iyo. Tu dak jadi dah. Dak jadi nyo tu. Aduh, sanak, patang kito mangecek masalah ula kobra samo rokok dah, Sek. Iyo, iyo, iyo. Ha, kini a ka wak kecek deh, Sek? Nan ka wak carito ni. Ha, kini carito yo tentang hari mande. Hari ibu kecek urang siko, Mak. Oh, iyo, yo, Sek. Istilah bahaso nasional lah, Mak. Bahaso nasional. Oh, lupo awak. Patang ko kiro hari ibu kiro dunsanak. Iyo. Hari mande kecek urang awak dah, Sek. Iyo, Mak. Ha, apolai kini ka masuak lo tahun baru lah, nak. Iyo, iyo. Ha, jadi awak bahas tentang salamaik hari mande jo tahun baru lah. Iyo, iyo, Mak. Ha. Alun sanak. Salamaik hari mande, Sek. Iyo, salamaik hari mande. Sabananyo hari mande ko nyo dak paralu dikecek sabananyo tu. Wah, tu, Mak. Wah, tu, Mak. Yo, hari mande tu, wak bawa ka mande tu. Selamat hari ibu, Bu. Selamat hari ibu, mande. Dak paralu doh. Mande ko paralu dinyo, lai salamaik awak di rantau. Ha, tu kirim pitih pulang, dak? Iyo, iyo. Ha, ko mande lah sakik-sakik di kampuang. Lah sakik-sakik di kampuang, awak lai bapitih, dak kirim mande pitih. Iyo, Mak. Ha, salamaik hari ibu se bakiriman tu, bah, doh. Jadi, kalau dunsanak bapitih di rantau urang ko, kirim lah mande pulang, dak, Sek? Iyo, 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 Mak, bagi nan lai ado pitih. Ha. Bagi nan lai pitih. Tapi kalau nan alun ado pitih, yo, basaba se dulu. Basaba. Ha, tanyo je, Sek. Mande lai masih ado, Sek? Ha, kalau nan awak, nan mande lai masih ado, Mak. Tapi kalau nan apak, yo, sajak tahun 2010 baliau dak ado. Oh, mande masih ado. Lai. Cuman apak dak ado sajak tahun 2010. Berarti 2010 tu baru kalua album Kolak jo Petra lah, Sek? Iyo, Mak. Semenjak terbit Kolak satu. Oh, Kolak satu, yo? Iyo, Mak. Oh, iyo, seminggu sudah tu, apak berpulang ke Rahmatullah, Sek? Iyo, Mak. Tapi lai bangga lo liau nah, Sek. Ha, anaknyo lah kalua album, inyo pai dengan tenang. Alhamdulillah. Iyo, amin. Tapi tu cita-cita kusuk dari dulu nampak, tak ada awak tu dah. Ha, itu. Ha, kalau amak, Sek, amak mande dak ado lai. Apak dak ado lai. Apak amak maningga wakatu amak umua 4 bulan. Oh, 4 bulan, itu lamo, Mak. Yo, sekitar 45 tahun. Jadi, amak pribadi dak tahu bantuak ayah amak ko bantuak sia. Iyo, Mak. Gagah pado awak atau buruak pado awak dak jaleh. Tapi foto lai ado, cuma foto tu kan dak bisa lo diambiak asi lai. Iyo, Mak. Ha, iyo. Tapi kecek ibu yo gagah pado awak, Sek. Nan kecek mandiang ibu, eh. Iyo, iyo, iyo. Nah, tu. Sedangkan ibu maningga sekitar 15 tahun nan lalu. Iyo, Mak. Ha, jadi selamat hari ibu, ka sia awak ka mangecek selamat hari ibu, urang mande awak dak ado lai. Iyo, iyo, Mak. Tapi kok kusuk aru mangecek selamat hari ibu, Mak. Ha, selamat hari mande, Mak. Ha, iyo, cek Mak. Ha, tu kirim pitih pulang. Iyo, kalau ado juo saketek, 100, 200, kirim baliau. Mande ko dak paralu nyo manarimo ucapan selamat hari mande ka awak. Mande ko di rantau dunsanak, lai aman-aman je di rantau. Lai cukuik juo iduik di rantau. Ha, tu lah syukur bana baliau nah. Iyo, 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 lah sanang bana. Sanang. Mande ko, yo, Mak, yo. Yo, apo lai dikiriman pitih pulang. Iyo. Deh, tu dak tangguang, Sek. Dak tangguang gadang ati liau bagi nan bapitih. Iyo, bahagia liau. Iyo. Tapi awak kadang-kadang urang awak kan banyak nan bapitih, cuman mande ko tidak terkenal. Kebanyakan, tapi sebagian kecil lah. Tapi urang Minang umumnyo tu nyo sayang ka mande tu. Iyo, Mak. Sayang ka mande. Tapi urang awak ko, anu ko, mande ko nomor satu dibanding bapak. Kalau iyo, bapak iyo, lah. Iyo, iyo, nomor satu, nomor. Iyo, mande ko. Tapi awak ko suku kan garis mande. Iyo, iyo. Matrilineal baso, apo nah, baso keren. Iyo, baso intelek, Mak. Baso intelek, matrilineal. Jadi urang Minang ko nyo ikuik ka mande. Ah, urang awak ko nyo ikuik ka mande. Ba tu, ba kok urang awak ko ikuik ka mande lai tahu ba tu, Sek? Baru, Mak. Ah. Kok itu, Mak? Ah, urang awak ikuik ka mande, sabab urang awak ko alam takambang jadi guru, maksud. Oh, itu. Ah, iko Mak. Nak tahu, kan? Antah batua, antah salah. Alam takambang jadi guru. Satiok nan batino pasti malayia. Iyo. Ah, ayam nan punyo anak jantan atau batino, Sek? Nan batino. Ah, no. Pisang babuah jantan atau batino? Nan batino. Ah, mangga babuah batino atau jantan? Nan batino. Ah, nan batino. Jadi urang awak ko makonyo mande tu, nyo ikut ka aliran mande. Karano anak ayam dak panah ikut apak, Sek. Iyo, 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 nyo ikut nyo mande. Ya, kalau anak ayam ikut nyo apak, nyo sadengeh dak apak. Iyo, iyo, nyo lajang. Nyo lajang, nyo kalatian. Itu lo model lah. Itu lo model lah sanak. Ah, makonyo awak ko manuruik garis mande. Iyo. Ah, cek tadi alam takambang jadi guru. Ah, mande ko yang nomor satu. Mande, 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 baru bapak. Kecek Nabi kan model tu juo. Iyo, iyo, iyo. Ah, hormati ibumu, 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 baru apakmu. Tigo kali ibu, ya. Ah, tigo kali ibu. Itu harus sayang awak ka mande. Ah, baganti hari mande tadi. Selamat hari ibu tadi. Jadi, kok dapek selamat hari ibu, yo ucapkan, Bu. Selamat hari ibu, Bu. Ah, semoga ibu sehat-sehat se. Ah, ko ambo kirim pitih gak satu duo untuak ko mambali siriah, ko mambali, ah, kok dapek ka iyo se. Tu lah. Iyo, iyo, iyo. Kok dak di Facebook, di apo, "Selamat Hari Ibu. Semoga ibu sehat-sehat saja." Oh, ini udah berlalu itunya lah tu. "Bu, selamat Hari Pitih, Bu. Ada yang kirim dan transfer ada 3 juta." Nah, tangguh lah hati mande. Oh, sanang hati mande. Sanang hati mande. Indak itu kayak itu teh. Happy Men's Day, Happy Men's Day. Pitih kiriman. Dak. Iyo, Mak. Ah, tu kalau mandiak sakik, baa ka baa awak harus pulang mancaliak mandiak tu. Dak ado pitih dicari bak kano aka tu. Iyo, iyo, Mak. Daun karisiak daripada pertama kalau mandiak tu sakik. Karano nyo mandiak kalau sakik, nyo butuh perhatian awak. Iyo, Mak. Karano awak taraso dulu waktu mandiak masih, kini apak mandiak dak ado. Jadi, wak jarang pulang kampuang, karano nan awak caliak kakak-kakak lai ado masih. Kakak-kakak tu nyo punyo anak lah tu, punyo cucu tu nyo. Ah, kalau mande dak ado lai suik. Ah, itulah kaleng kudu ado lah, Cik. Iyo, iyo, Mak. Ah, cinto ka mande ko luar biasa. Mande tu mancintai awak tu dak lain. Sampai mati nah. Iyo, Mak. Cinto mande ko sampai mati ka awak. Dak bisa dibaleh jo ameh bungkah. Oh, dak bisa, dak kata ganti dulu sanak. Iyo, iyo, iyo. Ah, macam tu. Ah, tu nan partamo. Ah, nan kaduo, salamaik tahun baru dak, Sek? Iyo, salamaik tahun baru. Ah, salamo ko tahun baru lai pernah ka manga-manga, Sek? Ndak ado doh, Mak. Awak tahun baru ko kadang-kadang dapek job, kadang-kadang indak. Iyo. Ah, tu tahun baru kini dak ado job doh. Tahun baru patang lai. Ah, tapi tu dak lo wak arok bana deh. Kalau dapek job, dak dapek job, dak baa, tapi kalau dapek, dapek je lah ndak. Iyo, Mak. Oke, masuak lah. Iyo. Jadi kalau awak tahun baru, itu nyo di sanak. Ah, kadang awak, oh, ndak ado job, ah, malagu awak. Kok ndak ado job, awak paling awak di rumah se, sujud syukur, ya kan? Ah, kok kopi pai main-main, ala-ala kopi-kopi malala lah. Ka mambuih trompet, eh, dak. Iyo, dak, dak, dari dulu mang dak satu, ah. Awak di rumah se mancipta lagu, ya, Mak? Di rumah se mancipta lagu. Ah, balendang-lendang kariang ado se. Iyo, iyo, Mak. Ah. Nah, jadi, ka disampaikan ka pemirsa, Sek. Salamaik hari Ibu, sampailah. Ya, salamaik hari mande jo tahun baru, dunsanak pemirsa sadonyo. Ah, tu lah. Cuma itu ucapan dari kami. Ah, mudah-mudahan sanak-sanak sehat sadonyo, yo. Ah, silakan komen di bawah nan rancak-rancak saja, Sek. Iyo, iyo, iyo. Apo dapek ide-ide lawak ke, ah, ke segala macam, boleh kami bisa mengeksekusi, ya, Sek. Iyo, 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 Mak. Oh, Petra, Sek, abik cerita apa, Sek? Ah, Petra, abik drama apa? Abik lah ide-ide. Karena kadang-kadang kami agak kekurangan ide, Mak, sanak. Karena utak lah pakak lah, Sek. Iyo, iyo. Alah, madah lah banyak. Lagak kalan utak, Bos. Lagak kalan utak. Ayo, dah sanak. Boleh gadang rokok. Malam esok je. Kini dak bisa rokok banyak-banyak nah, deh. Iya. Kalan utaknyo, ya. Kalan utaknyo. Jadi, situ saja dulu sanak, ya. Nah, dari Petra, selamat hari ibu, ya. Ah, bagi nan punyo mande, ya. Ah, dan selamat tahun baru 2020. Dah, Sek? Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.